ئەسسالامۇئەلەيكۇم، مەن كانادادىن رۇقىيە تۇردۇش. بۈگۈن بالامنىڭ مەكتىپىگە بارغانتىم، مالىمى بىلەن كۆرۈشكىنى. يان تەرەپتىكى كۇتۇپخانىنىڭ تېمىغا ئېسىلغان مەشھۇرلارنىڭ سۆزلىرىنىڭ ئىچىدە مۇشۇ ئەنگلىيەلىك پەيلاسوپ جون ستۇئارت مىلنىڭ سۆزى دىققىتىمنى تارتتى. شۇ زامات رەسىمگە تارتىۋالدىم، ھازىر سىلەرگە ئوقۇپ بېرەي. ئۇ مۇنداق دەپتۇ: «ئۇرۇش بەك يىرگىنىشلىك نەرسە، ئەمما ئۇ ئەڭ يىرگىنىشلىك نەرسە ئەمەس. ئەڭ يىرگىنىشلىك نەرسە چىرىگەن، ۋەتەنپەرۋەرلىكنىڭ نېمىلىكىنى بىلمەيدىغانلارنىڭ بۇ دۇنيادا ئۇرۇش قىلىشقا ئەرزىيدىغان نەرسە يوق دەپ قارىشى.» كانادا ئۇرۇشنى خالىمايدىغان تىنچ بىر دۆلەت. ئەمما ۋەتەن ئۈچۈن ئۇرۇشنى ئەرزىمەيدۇ دەپ قارىمىغانلىقى ئۈچۈن جون ستۇئارت مىلنىڭ بۇ سۆزى مەكتەپلەرنىڭ كۇتۇپخانىسىدا باركەن. يەنى تامغا ئېسىقلىقكەن-دە، باشقا مەشھۇرلارنىڭ سۆزى بىلەن بىرلىكتە. ئۇلارنىڭ ۋەتىنىنى قوغداشقا، يەنى كانادادەك بىر دۆلەتنىڭ، ھېچقانداق ئۇرۇشقا ئارىلاشمايدىغان بىر دۆلەتنىڭ ۋەتىنىنى قوغداشقا ھېچ ئېھتىياجى يوق تۇرۇپمۇ، يەنى ئۇرۇش بىلەن قوغداشقا ئېھتىياجى يوق تۇرۇپمۇ، ۋەتەن ھەممە نەرسىنىڭ ئالدىغا قويۇلغان. ۋاقتى كەلسە، ۋەتەن ئۈچۈن ئۇرۇش قىلىش ھەرگىزمۇ يىرگىنىشلىك نەرسە ئەمەس دېگەن نەرسە ئۇنتۇلۇپ قېلىنمىغان. ئويلاپ قالىمەن، خىتاي بۇنداق كېتىۋەرمەسلىكى مۇمكىن، بەلكىم. چۈنكى دۇنياغا يىپەك يولى سودىسى بىلەن كېڭىيىمەن دەۋاتقان خىتاينىڭ ياۋۇزلۇقىنى ئاشكارىلاپ، ئۇيغۇرلارنى بىراقلا قىرىۋېتىپ، دۇنيانىڭ كۆزىنى قورقۇتۇۋەتكۈسى يوق. بەلكىم بۇنداق قىلالماسلىقى مۇمكىن. ئۇلار پەقەت شەرقىي تۈركىستان خەلقىنى مىجىپ تاشلىۋەتمەكچى. بۇ خىتاينىڭ ئادىتى. بىر مىجىپ تاشلىۋېتىپ، يەنە سەل بوش قويۇپ بېرىپ، سەل تىرىلسە يەنە مىجىپ تاشلىۋېتىپ، خەلقنىڭ پىسخىكىسىنى ئۆزىگە بېقىنىدىغان سادىق قىلىۋېلىش. بۇ خىتاينىڭ بىزنى بېسىۋالغاندىن تارتىپ ئىشلىتىپ كېلىۋاتقان تاكتىكىسى. ئەگەر بۇ قېتىممۇ خىتاي ئۇيغۇرلارنى مىجىپ تاشلىۋېتىپ، بىر مەزگىلدىن كېيىن سەل يۇمشىسا، ما مېھىر-شەپقەت كۆرۈپ باقمىغان ئۇيغۇرلار بۇ كىچىككىنە يۇمشاقلىقتىن بەك تەسىرلىنىپ كېتىشىمۇ مۇمكىن. ۋەتەن ئىچىدىكىلەرنىغۇ قويۇپ تۇرايلى، ھەتتا ۋەتەن سىرتىدىكىلەردىنمۇ، «ۋاي، بولدى، ئەمدى جىم يۈرەي، تۇغقانلىرىم بىلەن ئاران كۆرۈشتۈم» دەپ، ئەگەر خىتاي كۆرۈشۈشكە رۇخسەت قىلىپ، چېگرىلارنى ئېچىۋېتىپ قالسا، «ۋاي خىتاي، سېنىڭ راست دېمىسەم بولمىغۇدەك» دېيىشى مۇمكىن. شۇنداقلار چىقىشى مۇمكىن. نېمە ئۈچۈن؟ چۈنكى ئۇيغۇرلاردا ۋەتەنپەرۋەرلىك دېگەن بۇ نەرسە يوق. بولسىمۇ بەك ئاز. ئۇيغۇرلاردا مىللەتچىلىك، يەنى مىللەتچىلىك دېگەندە دۆلەت قۇرۇش ئارزۇسى، ۋەتەنپەرۋەرلىك بولغان بولسىدى، خىتايغا تۇغقىنىنى خىتاي ئەكىرىپ كەتكەنلىكى ئۈچۈن ئەمەس، بەلكى ۋەتىنىنى خىتاي دەپسەندە قىلغىنى ئۈچۈن قارشى تۇرغان بولاتتى. بۇرۇنلا قارشى تۇرغان بولاتتى. ئۇيغۇرلاردا ۋەتەنپەرۋەرلىك، مىللەتچىلىك بولسىدى، شەرقىي تۈركىستان بايرىقىنى كۆرگەندە قاچىدىغان ئۇيغۇر چىقمىغان بولاتتى بۇرۇنلا. ئۇيغۇرلاردا ۋەتەنپەرۋەرلىك بولسىدى، فېيسبۇكلاردىكى چىرايلىق رەسىملەرگە ئەمەس، شەخسلەرنىڭ شەرقىي تۈركىستان بايرىقىغا ياقتۇرۇش بەلگىلىرىنى ئەۋەتكەن بولاتتى. شەرقىي تۈركىستان ئىسمىنى كۆرگەندە، خەرىتىسىنى كۆرگەندە سۆيۈنگىنىدىن يۈرەكلىرى تىترىگەن بولاتتى. ئۇيغۇرلاردا ۋەتەنپەرۋەرلىك بولسىدى، غەيۋەت، شىكايەت، جېدەل، ماجىراغا ئەمەس، شەرقىي تۈركىستانغا مۇناسىۋەتلىك ئىلمىي ئىزدىنىشلارغا، مۇھاكىمىلەرگە مۇناسىۋەتلىك تېمىلارغا بەكرەك كۆڭۈل بۆلگەن بولاتتى. ئۇيغۇرلاردا ۋەتەنپەرۋەرلىك، مىللەتپەرۋەرلىك بولسىدى، نەچچە يىلنىڭ ئالدىدا تېررورچىلار ئىزنى، مۇشۇ تېررورچىلارنى ئىزدەپ تۇتىمىز دەپ خىتايلار شەرقىي تۈركىستاننىڭ مەلۇم يېزىسىدىكى ئۇيغۇرلارنى خىتاي ئەسكەرلىرى ئالدىغا سېلىپ ئىزدەشكە سالغاندا، شەھەرنىڭ ئىسمىنى دېمەي، ئىزدەپ تېپىۋالغان تېررورچى ئاتالغان ئۇيغۇر مۇجاھىدنى سېنىڭ سەۋەبىڭدىن بىز ياخشى كۈن كۆرمەيۋاتىمىز دەپ بەش-ئالتە دېھقان، شۇنى ئىزدەپ تاپقان دېھقان ئۇرۇپ ئۆلتۈرۈۋەتكەن بىر ئىش بولغانىكەن. ئۇيغۇرلاردا بىز دەيدىغان نەرسە يوق. ئاشۇ يېزىدىكى دېھقانلارنىڭ بىز دېگىنى ئۆزى ۋە ئائىلىسى. ئەگەر ئۇلار بىزنىڭ نېمىلىكىنى بىلگەن بولسا، ئاشۇ بىزنىڭ ئىچىگە كىرىدىغان ئاۋۇ ئۇيغۇرنى ئۇرۇپ ئۆلتۈرۈۋەتمىگەن بولاتتى. ئەگەر بىزنىڭ نېمىلىكىنى بىلگەن بولسا، چەت ئەللەردە ۋەتەن ھەققىدە گەپ قىلغان ئۇيغۇرلارغا تېخى نەچچە يىلنىڭ ئالدىدىلا سىياسىي پاراڭ قىلماي ئۆزىمىزنىڭ پاراڭىنى قىلايلى دەيدىغان ئۇيغۇرلار چىقمىغان بولاتتى. ئۇلار بۇ سىياسىي پاراڭنىڭ بىزنىڭ، ئۆزىمىزنىڭ پاراڭ ئىكەنلىكىنى بىلگەن بولاتتى. بىزمۇ بۈگۈنكى كۈندە ئەگەر ئۆز ۋاقتىدىلا ۋەتەن دەپ خىتايغا قارشى تۇرالىغان بولساق، بۈگۈنكى كۈندە ما ھالغا قالمىغان بولاتتۇق. ئەمدى تۇغقانلىرىنى ئەكىرىپ كېتىۋىدى، ئۇيغۇرلار ئاستا-ئاستا بايراقنىڭ يېنىغا كېلىشكە باشلىدى. بۇ ياخشى ئويغىنىش، ئەلۋەتتە. ئەمما ۋەتەن قولىمىزغا قايتىپ كەلگۈچە داۋاملاشسا. ئەگەر ئۇنداق بولمايدىكەن، خىتاينىڭ مىجىپ تاشلىۋېتىشىنى كۈتۈپ، مىجىلىپ تاشلىۋېتىلگەندىن كېيىن ئەمدى ئورنىمىزدىن تۇرالمايمىز دەپ، بىراقلا مىجىلىپ ئېرىپ كېتىدىغان بولساق، ئۇنداقتا بۇ ۋەتەنپەرۋەرلىك ئەمەس. غەربنىڭ بىر مىللەتچى نەزەرىيەسى بار، مەشھۇر، بەلكىم سىلەر ئاڭلىغان بولۇشۇڭلار مۇمكىن، مۇشۇ بېنېدىكت ئاندېرسون دەيدىغان. ئۇنىڭكى تەسەۋۋۇردىكى دۆلەت، تەسەۋۋۇردىكى مىللەت ياكى تەسەۋۋۇردىكى جەمئىيەت دەمدۇق، شۇنداق بىر كىتابى بار. شۇ كىتابىنىڭكى، شۇ كىتابىدا يېزىلغان بىر سۆز پەقەت ئېسىمدىن چىقمايدۇ. ئۇ مۇنداق دېگەندە، مۇشۇ ۋەتەنپەرۋەرلىك دېگەن نەرسە، يەنى مىللەتچىلىك، دۆلەت قۇرۇلغاندىن كېيىن بۇ ۋەتەنپەرۋەرلىك دېگەن نەرسە بىر-بىرىنى تونۇمايدىغان، ھەتتا ھېچقاچان كۆرۈپ باقمىغان كىشىلەرنىڭ پەقەت بىر ۋەتەننىڭ ئىگىسى بولغىنى ئۈچۈن، ئاشۇ تۇپراقنىڭلا ئىگىلىرى بولغانلىقى ئۈچۈن، بىر-بىرىنى تونۇماي، كۆرمەي تۇرۇپمۇ قۇربان بېرەلىشى، مانا بۇ ۋەتەنپەرۋەرلىك، مانا بۇ مىللەتپەرۋەرلىك دېگەن. ئۇيغۇرلاردا بۇ بارمۇ؟ ئەگەر يوق بولسا، ئۇيغۇرلار پەقەت ئۆز تۇغقانلىرى ئۈچۈنلا شەرقىي تۈركىستان دەپ توۋلاۋاتقان، بايراقنىڭ ئاستىغا ئۇيۇشۇۋاتقان، ئۆتكۈنچى ھېسسىياتتا تۇرۇۋاتقان بولسا، بۇ ۋەتەنپەرۋەرلىك ئەمەس. بۇ جەمەتچىلىك. جەمەتچىلىك ئافرىقىدىكى كىيىم كىيىشنى بىلمەيدىغان ئاۋۇ مىللەتلەرنىڭ قەبىلىچىلىكىدىنمۇ تۆۋەن تۇرىدىغان بىر تۇيغۇ. دېمەك، بىز ئاشۇلاردىنمۇ تۆۋەن ئورۇنغا چۈشۈپ قالدۇق دېگەن گەپ. ئۇ چاغدا ئۇيغۇرلارغا ۋەتەن نېسىپ بولمايدۇ. ۋەتەنپەرۋەرلىكى يوق مىللەتكە ۋەتەن نېسىپ بولمايدۇ. ئۇلار بالىسىدىن بالىسىغا، بالىسىدىن بالىسىغا خارۋىلاپ ئۆتىدۇ. ئۇ چاغدا ئۇيغۇرلار ئۆزىچە ئۆزىنىڭ تۇرقىدىن، يەنە بىر نېمىسىدىن، يەنە بىر نېمىسىدىن پەخىرلىنىپ يۈرۈپ كەتمىسىمۇ بولىدۇ. مەۋجۇت بولغىنىنىڭ، مەۋجۇتلۇقىنى، پەخىرلىنىش بىلەن مەۋجۇتلۇقىنى ساقلاپ قالغىنىنىڭ ھېچبىر كېرىكى بولمايدۇ. ئايغا چىقىپ كەتسىمۇ بەرىبىر.